Azul inelmaden d tinelmadin n uswir wis kraḍ. Ha-yi daɣ ditun ɣef temsirt n urar, tasugert neɣ tagzumt tis sat, tullist lli yusin azwel Tirart n tiɣilt. Ḍfrat didi. Tirart n tiɣilt. Yan wass ar itturar Sekkur, netta d Yidir, tiɣilt ɣef ugris. Istuti Sekkur Idir, isers-t ddaw iḍarren-nnes ar as-ittini: Nekk Sekkur, Sekkur ameqqran, awd yan ur iyi-iɣiy, knudat-i. Icceḍ uḍar i Sekkur ɣef ugris, irdel. Inna-yas Idir: Ur tmeqqurt a Sekkur, irra-k ugris, agris imeqqur ɣif-k, knudat-as. Inna-yas Sekkur i ugris: Agris, s tidet kiyy d ameqqran? Irar-as-d ugris: Tafukt terra-yi, ig terɣa ar iyi-tessefsay, aɣuleɣ d aman. Inna-yas Sekkur i tafukt: Tafukt, rdleɣ Idir, irra-yi ugris, tessefsid agris, is d kemmin ay igan tameqqrant? Tenna-yas tafukt: Isignu irra-yi, da ittama i yiẓenẓaren-inu. Inna-yas Sekkur i isignu: S tidet, kiyy ay igan ameqqran? Inna-yas isignu: Uhu, irra-yi uzwu. Inna-yas Sekkur i uzwu: Kiyy ay igan ameqqran ay azwu? Inna-yas uzwu: Uhu, irra-yi udrar. Isawel Sekkur i udrar: Ur illi wenna k-irran ay adrar, ur illi wenna k-irran ay adrar. Inna-yas udrar: Irra-yi useklu, idder ɣef tadawt-inu, ar iqqaz s iẓuran-nnes ger iẓran-inu. Isawel Sekkur i useklu: Aseklu, is d kiyy d ameqqran? Inna-yas useklu i Sekkur: Yah a Sekkur, ur illi wenna yi-iɣin. Nekkin d ameqqran imeqqran. Isawel-as Sekkur i useklu: Uhu, nekk meqqureɣ ɣif-k. Yasi-d Sekkur agelzim, ira ad ibbi aseklu, maca ur t-yuǧǧi Yidir. Inna-yas: Ad ur tebbit aseklu a Sekkur, netta ayd aɣ-yakkan ma ntečča. Ayyuz-nnun, ɣilad rad nmatti ad nessefru tullist-nneɣ niɣ tanfust-ad. Ḍfrat didi. Tirart n tiɣilt. Yan wass ar itturar Sekkur, netta d Yidir, tiɣilt ɣef ugris. Ar itturar Sekkur, netta d Yidir, tiɣilt. Mad igan tiɣilt? Tiɣilt. Ayyuz, ha turart n tiɣilt. Turart n tiɣilt. Ayyuz-nnun. Ar itturar Yidir d Sekkur turart n tiɣilt ɣef ugris. Ɣef ugris, agris. Ar tturaren ɣef ugris, ayyuz, agris, tizi nna iqqur udfel ar itegga agris, ayyuz-nnun. Istuti Sekkur Idir, isers-t ddaw iḍarren-nnes ar as-ittini. Istuti, istuti, ar nettini istuti, niɣ iluḥ-t, niɣ isḍer-t s wakal, ayyuz-nnun. Nekk Sekkur, Sekkur ameqqran, awd yan ur iyi-iɣiy, knudat-i. Icceḍ uḍar i Sekkur ɣef ugris, irdel. Inna-yas Idir: Ur tmeqqurt, ur tmeqqurt a Sekkur, irra-k ugris, agris imeqqur ɣif-k, knudat-as. Inna-yas Sekkur i ugris: Agris, s tidet kiyy d ameqqran? Irar-as-d ugris: Tafukt terra-yi, tafukt terra-yi, ig terɣa ar iyi-tessefsay. Tafukt, tafukt, mad igan tafukt? Ayyuz, tafukt. Tafukt terra-yi, ig terɣa, ig terɣa ar iyi-tessefsay, ar iyi-tessefsay. Ar iyi-tessefsay, niɣ ar iyi-kkaten iẓenẓaren-nnes, ar fessiɣ, ar fessiɣ, aɣuleɣ d aman, aɣuleɣ d aman. Ilmma geɣ aman, ar iyi-tessefsay, ar tessefsay adfel niɣ agris-ann iqqurn ar ittegga aman, ayyuz-nnun. Inna-yas Sekkur i tafukt: Tafukt, rdleɣ Idir. Irra-yi ugris, tessefsi-d agris, is d kemmin ay igan tameqqrant? Tenna-yas tafukt: Isignu irra-yi, da ittama i iẓenẓaren-inu. Isignu irra-yi. Ma igan isignu? Isignu, ar nettini isignu, ayyuz, niɣ tagut. Isignu, tizi nna tili tagut niɣ isignu, ur a nettannay dat-neɣ. Ayyuz-nnun. Isignu irra-yi, da ittama i iẓenẓaren-inu, da ittama i iẓenẓaren-inu, da ittama i iẓenẓaren-inu. Ar ittekka f iẓenẓaren-inu, ar ten-iḥebbu, ur a ten-ittanni, ar ten-iddal, ar deg-s ttaggan imikk n iẓenẓaren, ur a kullu nettannay tafukt. Ayyuz-nnun. Inna-yas Sekkur i isignu: S tidet, s tidet kiyy ay igan ameqqran? Inna-yas isignu: Uhu, irra-yi uzwu, irra-yi uzwu. Mad igan azwu? Azwu, ar nettini azwu, niɣ ijiwi, niɣ asemmiḍ igguten. Iɣ illa ijiwi ar iteddu isignu, niɣ ar ttayl tagut, niɣ isignu ar tili, ar t-ittawi uzwu, ar t-ittawi uzwu. Ayann af as-inna isignu: Irra-yi uzwu, ayyuz. Inna-yas Sekkur i uzwu: Kiyy ay igan ameqqran ay azwu? Inna-yas uzwu: Uhu, irra-yi udrar, irra-yi udrar, ayyuz, irra-yi udrar, acku idurar ar ttekkan i uzwu, ar t-tteḥṣaren ad ur izri, ɣayann af as-inna uzwu: Irra-yi udrar. Isawel Sekkur i udrar: Ur illi wenna k-irran ay adrar, ur illi wenna k-irran ay adrar. Inna-yas udrar: Irra-yi useklu, idder xef tadawt-inu ar iqqaz. Irra-yi useklu. Mad igan aseklu? Ar nettini aseklu niɣ addag, ayyuz, aseklu niɣ addag. Inna-yas: Irra-yi useklu, idder xef tadawt-inu, imɣi-d xef tadawt-inu, illa f iggi n tadawt-inu, ar iqqaz, ar iqqaz s iẓuran-nnes ger iẓran-inu. Iẓuran, iẓuran n waddag, ar iqqaz s iẓuran, ayyuz, ar ikeccem ɣ wakal, iẓuran-nnes ar keccmen ɣ wakal, ar qqazen, ayyuz. Isawel Sekkur i useklu: Aseklu, is d kiyy d ameqqran? Inna-yas useklu i Sekkur: Yah, a Sekkur, ur illi wenna ay iɣil, nekkin d ameqqran n imeqqranen. Isawel-as Sekkur i useklu: Uhu, nekk meqqreɣ ɣif-k. Yasi-d Sekkur agelzim, ira ad ibbi aseklu, maca ur t-yuǧǧi Yidir. Inna-yas: Ad ur tebbit aseklu a Sekkur, netta ayd aɣ-yakkan ma ntečča. Yasi-d Sekkur agelzim, a Sekkur yusi-d agelzim. Ira ad ibbi aseklu, ira ad ibbi aseklu, maca ur t-yuǧǧi Yidir. Yidir ikka dat-as, ikka mnid-nnes ad ur ibbi aseklu. Inna-yas: Ad ur tebbit aseklu a Sekkur, netta ayd aɣ-yakkan ma ntečča. Inelmaden, tinelmadin-inu iɛezzan, nelkem tigira n tullist-nneɣ. Iqqan-d ad nermes tugt n tɣawsiwin n tindiwin lli d-tiwi tullist-ad niɣ tanfust-ad. Nra ad nini iɣ tullist-ad tra ad aɣ-tini: Han kraygat taɣawsa ɣ twennaḍt dar-s atig-nnes, dar-s tamlalt-nnes. Iqqan-d kraygat taɣawsa a stt-neḥḍu, afad ad ur nettini hat tad uk ur iqqan ad tili ula iqqan-d ad yili uzwu niɣ tafukt igguten. Kraygat taɣawsa teṭṭaf tindi-nnes niɣ tamlalt-nnes ɣ twennaḍt-nneɣ. Tanemmirt-nnun, ar tiklit yaḍnin ɣ temsirt yaḍnin. Iqqan-d ad neḥḍu tawennaḍt-nneɣ.